Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Silo ngo gídak oyo mé vaccine nikbokolo. Bí pésola dungai vaccine nikpanam, nikpa yamélo bí ajoko pésosul dungai ami ké agom tatla. Aro ké silo ngo kumsokké gílendak, aipé pédong ola dung, émpila sati bomdak, oyobulu gílendakbo, aro ké gari lam pom pom fai émna tomang, ami kambo damin gari mang. Émpila pédong ola, latulok gílendak ngolu Jonkarengdo, oyo mé vaccine nikbokol gíyé, Jonkareng medical, aro odo ngo nikbokol gídak oyo mé silo. Oyo bí aipé pésola gídak, mane pésodung bí vaccine ém kam nugian émna. Oke, émpé niktangkol émkamíla kom ek tangko. Hari, vaccine né takamé 2 bosor ongko turyé émna je lukamíla. Émpila oyo bí édém ami lunam dokki pésola dungai. Émpila nikmapé dungai, émpila silo nikbokolo gídak. Okay, niknam édém nolukolo ngo share pénam sé video sém bonai dung. Ngo gípítakbo Jonkareng medical so, oyobulu jangkabo. Aro ké বৰষুণৰ মাজতে, pédong odak majot so ngo gípíla dung medical so oyo mé vaccine bokolopé. Hello, oyobulu gal dupa. Hello. Alarang gal dupa. Hello. So ngo gai ngosin gapa. মাস্ক পিন্ধি ল'ম, নহ'লে নহ'ব। এয়া আমাৰ মেডিকেল। Bulu doctor dé gípíma ramna toyala dung, vaccine nikné doctor dé. Vaccine nikpén tani dé gípídubo, kato, rok pagédiam dubo vaccine nikné takamésin. Vaccine dém nikpétu amin dém bigjetpo payé. Amin dém bigjetpé bíkké oyoké Aadhaar card dém lagiyé, Aadhaar card dém pé oyo bí biya dung, biyang gela slip atangko bilendakku. Slip dok mote bíkké vaccine dém nikbi, aro ké number dok mote gokka aiku, aro ké oyo bí line pati gela, already oyo bí pak vaccine nikbibo. Singkam, kira ni? Ai, ba kira, ngol nikkabo, ngol first time nikka, second time duda. September ngol kedung. Koi kasi ko. O, ya, nikka sila. First pé nikka. Bang émna, hémpé nikka ngol ya. Corona be ya. Tapi Bí nikmang, nikmang ma 2 bosor ma turdak émna nikmang na kaya. Ami nikam dung. Ya, ka hana ropa. Jar jar koliri sa pelengka. Ami plan olo kolo video dém share pénam émna sé video dém bonai dum, ami plan olo ajokin, sé silokké video sém like panam share. Baru pa kimana pila kusur rami kimana. Ramsing kolo ram. Ramdag. ফাৰ্ষ্ট টাইম মই কৰোণা টেষ্ট চাৰ্টিফিকেট ল'ম বুলি আহিলোঁ মেডিকেলত। মই চাৰ্টিফিকেট lalen pam nidu, কৰোণা টেষ্ট কৰিলোঁ, নেগেটিভ আছে। So, certificate patakbo. Corona test certificate. Supak ékum gíyék, ékum gílang, ékum na medical lok lendung. মই কৰোণা টেষ্ট কৰা চাৰ্টিফিকেট পালোঁ, আৰু মামীক লগতো মই টেষ্ট কৰিলোঁ corona dém, aro ké oyo vaccine, corona vaccine nikka, আৰু মই কৰোণা টেষ্ট কৰিলোঁ আজি প্ৰথমবাৰ কাৰণে। আজি মই নেগেটিভ ওলাইছে, পজিটিভ নাই কাৰণে বহুত ভাল লাগিছে আজি। Ajoko biyajin gékula, oyo mé gékula, gelas gékula, ajoko gurung kolo gídung, মানে পথাৰখন চাব আহিলোঁ, সেউজীয়া পথাৰখন চাব আহিলোঁ, বহুত ধুনীয়া। Nolu ka আগে এইটো ওপৰ ফালে বেক চাইড মানে এনেকুৱা সেউজীয়া মানে এই যে গেট মানে আৰু jisin katoba. আৰু লগত joto nolu share kora, মোৰ লগত প্ৰকাশ পেগু, ড্ৰাইভাৰ। চাওক কিমান ধুনীয়া প্লেচ। Ajoko bike dém rokai gela ho mukolin potar so jiraisola dung, Prakash Pegu bulu photo marila dung. Aka mukolin potar majot so ngo video mola dung. So, nolu silokké video dém kapé ika édém nolu comment box ot jonabo. Aro ké ekdom ngo mukolin potar araso dubo. Kato. বহুত ধুনীয়া প্লেচ। Green. Lokké video dé kapé ikai nolu comment box ot jonabo. Aro ké séko ngok video subscribe mari, subscribe bilangka. Ajo nakai mapol dulai sisane irso. Lokké silokké video sém sokolong mapopo, next vlog dok ríksukutat.